Inalihi akipolo akitoi praise pisini. Akuna akikunti lo kunita. Kuke laki mkhokwe nti. Kuke. Ina. Kiba mkhokwe binamu. Tari pau park tsange. Kuke pau no. Ema kumkhana mchemu baba. Sikolo nye. Kani kako akiniu. Akiyemu ku ana kekini shikutsani. Avola kilana. Iba avo kilo akau Hezekiya ye sibe. Ena kitila kumaye. Tiven chebe. Ilana kumku Isaiah, Amos nunu. Apta ke inke kuwe. Ena ishibadila. Antu no ovilo piani. No ye tokha kümtsü kishe kulu kitiki ishivelo. Kuremu no ye oxygen na durmai. Kine injo tolvelo. Ezekiel na paki akbu gitau tupuzina inkutwa. Ikemu, lehi, ona ishi inkutwa. Ampiu, ikümsülo. Nye awokulu. Eno kikhikiri shi oke otu je. Eno niya awokulu, tunu, ibula, tu shilet kena, kuma let kena, bo, mlas je kena. Ishi kiri pa ye, wono, kuma tsitsi shi, atule. Isaiah ye, Isaiah hi pakha jili to manjemu, gari to manjemu ni heba pe kipsen puti. A khono mo pekne tu ngan ke ne, ike. Ala kuma se kau ke ke. Tare a ni ha ku se, pamlo ni ku se ani. Ado ye hike shikibibi. Ado ye hike shikibibi. Na kini shini. Ako shu kau jisi akibiwa koshi mtani. Ye tini ji yone ripo teni kwa ni ma mwa kandono. Tu deve kim he, deve kim ali kila, kila ka kim kya ala. Uje khanke. Ikim he papa ya o pushimi no pune no jene. Ni sha la be ko ne shik dun ne bi kai. Ni ga unu no an bi wo no shik ti wa. Ni mo tak sa ji ne. O kai bi lo, o un kim te bi lo. Ni kun kun ti kun ha su lo. Suna shik vi, mo she sha bi lo ke. No ne na kisni kun ta ki ba kun ta ne bi ko to ko sben ke. Isa tu je no ka. Amen. Ado han ke ono kuto yesa. Ye pipsi ke bu sha ye tem kasimo wa. Kemkümtsüna ithani. Doctor Khristono sina abo ye heke shikibibi pa pimpilo na kushi kutuwa. Doctor le kushi apiya ku tulo abo shikinti chaba. Timi khema yezala alo shinti jelo. Alo shinti jelo alo pura jelo. Alo shinti jelo pura jelo. Jisuna ishi pura jai. Alo na tuna alo ke. Ike lilam la. Imzi pura jekwa. Ita iksi la na sa jekwa. Ikyoro na aksina abikla vechini. Daulo na new doctor shinti. Ele sina shikili. Wo shakla bana. Jisuna kumsa kumla kyo. Alo na chikla kyo. Nyungla tibake. Ewa na alo shinti. Hey, kumumi ye. Akimlak je kumani kena zamu ke cho. Abo kola hallelujah pi. Hosanna pi. Ira anjum kola ki panong kumla ani. Abo na rin kula tu tiliu, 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 tishi shishe pi. Arin shingem to matani. Kapulun keplan tu. Mkwa chini. Kapulun hela anjum mkwa chini. Kapulun na tili kuhan na tili he. Kepto sinjwa ni sina alu timili hi ka timko no tulani mo. Akpulun ko tulani mo kungwa kungwa timko achine ko tulani tulamo. Kung ni mo hom khami mo ba ni we. Apiki ni mo ba kena doctor mo na Doctor Khristo na ko do kun jeli ba singo ko ni mo ba kena. Amre me kene. Hey! Sina ni mo ko ni che. Amlo ko ta dishisimu. Kung pa ye ni shikilin diya kemu, ashile tine tola mo shikilin kemu, pala mo yini hom pa mo pa. Shi kiviu kumni ghole tulai. Amra sakelo. Ilehi pi sülei yeu lo. Kümtsü le ithani. Hezekia kikau kili. Aghoye hike. Shi kivivi. Ipili ning text liu pa yeu lo. Hezekia paza ye asü Zakaria nga Abija ishi tipe. Eno Hezekia akau ye pu David la alune bikyu asü Zakaria nga Abija ipano puke ajilene gani. Akuhu lo negani, amsü lo negani. Ishitihu, kavi anamu, atsütsü lo ayeghu asü kupta ri kachiye. Eno, ashilana azala une rike ba mulo no. Hezekia ye, apunum bembu pungsha kilana. Apunum bembu pungsha kilana paye Jerusalem la akau she. Eno anbemku toku Jerusalem la Israel kikau she. Khapili tomo ani kemu Hezekia hipau no Jerusalem la tam sasü kakyu gola kitai. Pakimla pakimtha. Anbemku toku Israel sakheu sha kyu kila. Pai kushia. Pakimla, akiringu kunu kutomo shebani. Akiringu kimiye chekemi. Sheni kutomo ta, akiringu na kutomo chekemi. Ono, kime kame kusa, chachers, sasung amta, kemu. Hezekia ye akiringu kutomo pina bane. Akta chishi pina bane. Akiringu na kini me bane. Aka kivi kanju timi khatani shokanju atopu. Akiri no thunan to thono. Akiri no sawan to thono. Yau na akiri to shiwa sai ipi paye. Pana kachi kilo kila. Bono akiri kimi kimi na chesh pani. Paye abu simsa. Take kani kimi no simsa ni no to kono ngotsu. Ipi abu simsa kimi la ki. Paye Alhou ghokulumi, ishi kalepke, ishi sabilepke, chinemi sami migini aghaku, hipakhala Jerusalem, hipakhala ishi kalepke, ipi paye aghokulu kikawo epe, ena paye akhokile, akaphe wache, ajepe kache kim amle akhuma. Alhou shi, ni akhokile shi, ni shu shi lo. Ayeghi la kükani hilipu mghanike. Wala future de no hamiye. Atsüsü la, atsüsü mshila, aye yeri mshila, atsüsü ri uke pina jinde pana. Alhou na lo sayi. Nayi mna tayi holo mna kya. Alhou na lo sayi. Yemo Hezekia kauna ye. Akhokeu shiküzü ina kani ikemu no, ina okholo shi ikemu no isho shikülo. Ni ogholu ne, akhokeu mshi ne. Ne kila hoi kala ni ohi demo ne. Ega ho sikla ne. Gami ega demo. Ne kila ohi demo. Ne ogholu ne. Paye tipo khuna khuche ye. Ena paye Mosa yeza, Alhou no Mosa la yeza tule. Tipa, pho! Atuluna, tukula, hutuluna, tukula. Tipo, pe puli pa, pe siri, pe cheshti. Iwana chikhi pa kimza, tishim na che. Ayeza kaput pa kimshti che. Ene pa kimna khache. Ena pana Jerusalem la akashi keu lo kila yeki kithin akiniu. Shirlakhi lakhi namkulakhi kükani kaku akiniu chirita che lakhi na tsuwa hipau ongo thumna nike. Pana akau sha keu lo kila akina keu kutomo shipani. Jerusalem la akalakhi ri. Pakakta, pakakta, khasikeu, khasikeu, aghumlakeu, tomachi, aphikümtsüla. Hezekia na Jerusalem la kakeu lo kila, aghum jeni masapa keu ko, asa masapa ka, pe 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 pe. Ho, kitsale pe. Aghaku hipau ye, aphikeu pa Jerusalem hipau ye. Akimthe pu shinke. Ho, asülhou, atulhou, akhilhou, kitsüne ho, mlapa keu mtsu. He ho lo. Kitsale lo. Ipi pana, aza pu Jerusalem. Hala asa pu kumla pu. Timi no pa zu kache kimi shimla keu atomu pana aye no khou no azü msüsho Jerusalem sü kile khipu timi kümtsü no azü pa pe khape chulpe. Pu timi kümtsü no, he hi ye kishi püzü no azü no tsa. Tüzü zü tapu zü tishi zü tulo zü kishi sü no sho zü mo tulo keu pe thangia azü no tsa. Timi kümtsü no Hezekia kauno kümla ye shu. Aye no khou no keu no kishi azü msüsho kümtapu Jerusalem sü kile kha tu kolo azü pe thon tu achikhipu akümza mlape. Azü ki kumoi, ikemu timi sü sa hoptsai. Azü ki timi bo pike kumoi, ikemu aye kipe tipo hu, akümgha sü sa ke. Eno Hezekia kauno ka ke ukila. Timi koye kishi Alhou mla mo sa kena, mtha ki hu. Pana timi koye lo hektsüka ksüpsüna, Alhou ishi mla lo. Ishi Alhou tsüma sai. Paka kholo Alhou mla thingi pe. Ishi ko bana. Chibisa je, nyung le te chibisa je pe tha ko. Hezekia kauno Israel ko lo. Athi, akhathi, beri, mokhujeli, mokajeli, kümtsü, eni pe akhimuzi. Achikshizi kudolo. Chibisa je, achipulana aloktsülo, eni bana aza shipsüna. Ana kha kyu khala. Ato pu chibisa je. Alhou mla kyu tibo pana shika. Ishi pu Israel koye Alhou mla kyu shi. Yeji kumoi, ikemu, paka mo kiwa. Sabat bine ikyu je, Jews mko. Ana akithe bine tiba kyu je. Ana pana ye zalana kyu ye. Hecha kulu hulu shikela, Sabat bine pini kela, akhi kithe bine shikela, lo khu hi papo hi papo hi pini, hi toi hi toi sha humlani, hi toi hi toi sha hutsini, ipi achi kihu tiküm tsila, impo ye shikhamla ke shena. Impo shikhamla ke shela, mtha kemo. Hezekia kauno, wan heche kulungu shingena, wana akithe bine pingena dilihi. Ayezala, antu yezala, kiu hohu, aphu kupke au kupkyo, bidu kupke kini kupkyo, kiu kela kümtsü, ipa ushi kuna Sabat ne kiu tini. Heche kulungu cheni, akithe bine pingeni, ke daune to, shima sai. Ipa ni tipau tsak sa ye, yeju kuzu pana, ipa kwa kwa pana, iki pes tuna. Alhou mla peche. Aghulu bine bine pa chul che. Heche kulo kulo shela, amshitsu, phetonye lakhi, ene beri, phetonye tsin. Beri khape ye tsini, bo khape sina akha, pe khape ngu tsitsi. Ena tileki, mi toi ki na tukume ngi ke, ni khem ko ba tukume ke, ni kijem chumi ni mutwe wa, ni mo ko ki ko, wala ngulu ta shi tse bine. Kijem kushum tara la pe khape ngi ono, amshi khape ne lakhi. Beri hazar chigina, hazar chigi tsipuna chipuna, kijem chun o, a hushke. Te kare na hushke. Te shipur payo, pono. Akini a, a profu kuli shipze, bana a hushke pita kyu, akini ri patse, a lukse ri patse. Aki kile ko, te se patse. Ayo khala. Ena pai pe kholo timi kümtsü na alo ki mishi. Alo kulti alo na ti hi pe ko kümtsü shi ai. Ti shi ai ke ulo kila na. Alo na Isaiah. Tungu buhata sina. No ye. Upsina. Mu Jerusalem no upsina. Hezekia akau. Pa, sanke ringu kisimo wa kini, joy, Alhou na joy. Alhou na ringu kisimo wa kini. Ike to, nom, ta su kisina. Akau gila. Ocho, ampiu na bani. Nono sa kiu hi pa, ringu shimo bai. Tona ma o tim o tu kse hex tu akin sa kilo. Ku gila ku kibla kilo. Agile kolelo. Athi gila, athi gile. Jelen yu gile. Akipolomi alagami, oga kuro kha akimi kami kimi mqo kümtsüghilo, akimi tsapelo, ashakao tsapelo, aghili ptolelo, ipi kichi mama kiutsa ire. Eni ungila, alo nchine pa alo. No kishemshi ne pa, iskasha alo. Yamuna akti ne pa. Ya ho tui ni kura tsa, akti ka ne tui kicha jini kya. Lai. Kushe E S ye, kushi chinja, councillor pa chinja, ipiwe chinja mo. Alo ye, ya le pem kola bag pela. Alo ye pana kimie che kim ko, kutsu chinja ka chinja ho. Wa Hezekia na ye, akau na ye, kikhe kikhe sha kini ka ka be, doka ko ka be sna. Alo tsu, ena ki hu sumsa, ena mosa ye za, ko be agere. Kushe, pile ne bi kutu ye. Ye thoko ro thaka timo sa tuno, thoko ya, an ba khik ni tamo timo sa tuno. Yum chwe chile. Shini kai ba na be ba thang be ye po be ye. Alo na na shi ma pa. Ye ga ona pa na chik ma ho kulo shi, ba u tim pa sa ka kina. A ki ni pa do ba Isaiah. Yiri putuno, papilo, kutolbele panye, yolo ya, acha tiko ini, nya pusuno. Amlo kata shi. Ipu ni mutula na kishi. Aki bisho ka cheni, o kihu acheni, o sumsa acheni. Kikhikiri, sisa la kiri, kikhikiri. Ewa la kutu kwe, tsikitsima kyu kichim kwa yan sinza, itiyem kwa. Kikhikiri, tijena lo kwa, kwa ma, atikishi. Alhumul chelim tinke. Ina kwa na pulumoy, ashona pulumoy, kaka moy, lele moy. Tempa kikhikiri shipu, alhumla cheke. Tighenguno no, nene kikhikiri shi, oghokulu shi, akümtha shi, akükupu shi, eno, nonuku shi, besha cheni, nyemo sa ye zari pe kua cheni pu, nene he che ban kya? Kuno tsitsi shi. Rapa tu. Kuno tsitsi shi. Akiti ogo cheni ye. Ami ko lo idemta. Kuno tsitsi shi. Amlom gamu. Sha, nsin ya. Timna kishin deba amlo mkauya. Akini mkaulo mole. Timo. Kuno tsi shi auya. Yeno no pala pala ni kuno tsi kaben, ha yu tiko shi ben shene no ambele ka. Kuno tsi shi. Mla mga kumo pa ke kumsi kumsi pe ta za an. Yo. Iki ni atsulo. Iki ni atsulo. Dai o tu tenki. Eno omla tenki. No la kishi la kale ben kanki. Iwula kishi le khule ke khinke. Nya kishi akiri shi masana iu kim sa shi ke. Iki na sila ke. Mla ma kuma pa ya. Pa pe tsa na. Pa tu kun tsa ku no shi. Alo le ka u ke. Ai ta ya na. Ata kra ki ti ba u ho. Pa na ji ku ko u ke cha kan pila na. At sila ne ti. Ita ite. Pa ki le di u. Ambe chire bunu tu ta tsa ni. Ambe chire bunu tu ta tsa ni. Akuhani yo. Shiki bibi ya. Ago ye kihike. Togono kumai. Paya amshi, amshi kisa ai. Aiza tungup no. Akau din shimpa no puguinka. Teba sita soha. Amshi lo daga flow. Na sina, khughi lo philo ko bencha ma. Khughi ti ye, Bible la kyu ke. Bi kul khathe, alo kyu khathe. Sina ku ni mu ha ma ne. Amu ne ti kum ko jo. Alo ki bi sho shi mi ke cha ne. Ni ga onno. Hezekia ya a to kuno tul khen. Aghi nom puni, do aghi nom kumpuni kmoi. Ite ba aghi ni ba aghi kitla be chai kumta. Athe, mulo thule, ihi thule, amna lai bi sale, ikini aslo, ikiput lo, ikini akpet lo. Ei, no hebo na ki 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 shi si ki si shi awo shi, akumta shi an shi, mosa ka ba ku ni pe ku kula ji ni ba, ita ni shi tema sa ni oi. Ita ni ki ki tema sa ni ba, ana tile no zilana. Zilana hukren kutule. Zilana hu ha aule, angala kila da ha ke toi ha aule. Kila aule ido le be pu. Ba shi pu ko am be chhe pu ke. Wa ku ha yo. Bin kyo, shun kyo, a kut khan ke te ne. Ya wa ku ku le ben na. A ki in ko be da ta ku ma ba. A ta la chine ba. Ni na ne no le ba. Kam sa kin shi ba to chine. Itehi, alo kachilo akilona. Ako yehi ke ko we. Onye timi be ke gdama ko kine. Sim onye. Onye timi be ke te tala cho. Atu tuna ni khabo nani, atu tuna chi khabo nani, atu tuna aki khabo nani, atu tuna o pik chi shi pik chi khabo nani. Atu kena nala chaju kumtsa atu kena habo rai. Ishike ati shokilo. Hakule ishike. Corinthian kakula bi. Akini Corinthian tsugo. Alo kinla bi. Hakule tono kuma. Shikile tono kuma. Ashikasa usilinge tono kuma. Dogon tsala kuma. Ikema ikela chua kinga ke. Hu nungwa thadela kinga ye. Nungwa ne, nungwa ne. Shipilin tu rane, shiptula tu rane, doctor Khristo shipilin ka tenu shipilin rane. Simni no baba au kuhakela. Kushane. Oi. Ni khemzan oi, akem kum zolan. Ani sugi oi. Ikemu revival hour ke atsa pe counselor director no toma. Ishi se ena counselor ishi ke. Simni no cancer, sikit na shane, ni ate tu shane. Paralyze la dam be chhip tip veshene. Didi kse. Apoksa kse veshene. Ya Ahoto no wala ksa yulai. Askutor Bible our nation bisken huai. Aloksha le. Ite na te tobono kumai. Yer Bible our open healing service lo dia ne. Executive and chhip musi diu. Buri tu da shi tu da ne. Alona ni men kya ne. Ine khashi be sim pala tine. Abo ushu asam le khaba o pa jabu iko ke. Isile yo pele ke. Iko dola se kati ni chile. Yungu yo me. Alho. Daniel khat ko teni khat ko ya. No Daniel am shu dun khat ko le. Kule twa ni ngori. Daniel hong ni kha tam tam shui kile zam le. Na papa lai. Wa ko ne o. Ha kule te na kena. Alo phun ke te na ke. Wa ka ne o. Ishi bi sa mo na. Ike mo hele he. Ina a kili sha ke mo kila. He Hezekiah bili pha mo kila. Sümi kükami. Kijeni, Sümi, akimthimi hami, aphi khabe tatu inyetsüle pise. Ivila hu, rulai po, aphi akaphi khakile tatu itiba hu, ipiyese. Kule khankia, Sümi yagla pura phala kani han kani shangyo. Kijen phala kani shangyo. Wani Hezekiah na, itehi kathuve, itehi mothuve, aya lhoshi te, aya tehi alau chengi kimetsüle bi, kathuve kila arimchi, anbichi ni pu. Ngo tshi shani mo, ngo ni kulturi shani mo, tawala kumagena. Ishina te, revival our hipole ka kim o. Alhono avila, nya o tuna tu shiple kan kya, ibin kan ni. Ne sho ne lo kum matre ba gini mjai ne. Cho, tim shol chup kete gine. Eke mo, shu o kwa ho ren gine. Hele he. A wi za pa kim toma. A wi za kim toma tulani. A ngo, iza ka se. Tim kam za pu, a kyu tulani. Jisü ye tihi, pala uri kemi, a ung kse shibne kutani. Nyung no, tuhana ta kyu ta che, lakin na. Ji khat kyo psi gela, ni kula ti nyung a chi no kula ti. To din la che. Aye, ye. Izale kyu, ye. Izale kyu. Ahnya, boksa sha, kyo na. Tim ona kata se, sinya sa se. Pala ya zane hakwe ni pe. Sinya sa se, kiri kya, atum ashi sima ke ton tin chen shi. Sinya sa se rubo ji sila, ni ya zala na ke. Buka ri kyum kya kya atme ka khlin ke zai. Te ma ni ya chile tu lai, ni ulo bu lai. Ni tu lai. Isha ke. Witness, ishani uthopi ishani kya? Bakhmene. Eh? Jisü pidila. Shua pidila Jisü na. Bakhmene, no ye zawa pidila. Ike mkuna nation pina at me bakhmene. Kuno, msua ba nation, tukade, nkile ko kada. Toti mithi, laki juani. Ngo to kila di ma. Oi no. Tim kuma no timo timo. Shi kuma no timo. Ahne shi te di. No, es na shi ko la ncha ni ma. Ahne shi te timo nya. Ahne ani la ni shi timo nya. Isna ni tu ba, tu no shom da bu, bu timo nya. Isina ke oksna. Atukuli ani kuchunga anja. Isina ke otakhene khani po nala ya no puya sani kuchunga anja. O ipuya sani kuchunga anja. O kimewa sani kuchunga anja. Wa anile khine hepo ya akola je kana nani hiya. Ya khine khine spu kumoi. Tehi kalbi je. Reaction masa tu jadi muchuna lai. Itehema, wahine tawasa. Ahine shikili. Sina aghuiza kwa kimu kwa uchimo kene. Tomo tulani. Aghuiza ntomani. Kwa tene kwa aghuiza kusa kimu chisina. Ahine kile suye. Ishini mle dan ishini. Nona ahine shikare dinam alusa shikare dinam. Haku ye teke, abu ye teke. Ina kile sundu bai. Tile kitilo ahine kitinja. Gidar bai kitilo ahine kitinja. Ani tipolo pa dinasa chula ahine kitinja sana. Alo fo bla khabeni, bla khabeni. O khine ki rung ke oi. Ya simyela. Alo kumashikela akhine hanna lo ta chelo to ko. Hami akhekinen akhekte hepe dan she. Apunun de yo lo di mku ke mo. Akhine ya, akhine shi jo anga khele chekim. Ni be be shi to ma she. Ite hei. O hina khe tsünikeu, o sakhi ve tsünikeu, o shiküsü shi ve tsünikeu, a ghungu zaba shi ve tsünikeu, ithena khe. O sha ndo la bro. Sura ndo na shi ve tsüne. Kum pan chale. Kuto ko ben chale. Sura kuna la le. Akila kusukunu kabu ikan kesha. O ku o ne kusukunu bu ikan kesha. O hameli pe ikan kesha. Antona pani o shi ve tsüne. Lo pungu, chighi tsüni, nko pungu lo. Anu sitemi pitsu, pe mo ve kimi, itulan sheni. O timi lo ba anu ksu ya thom la kimi. Pishe pe ha kzaba sa azalan tu de chighi kimi. Ala ba khip ro khip de kimi. Ala na ta puro chighi kimi. Ala ne thamla na eshe mo tikim tire pinde kuma. E kha gani puna khen kwa. Ju kamla na kwa. Ipte kwa chighi kimi. Kemro. Apuri tipa hola. Jisi rani. Shiki tiru jisi. Timi shiki tiru ku ashkasamo sisi tiru ikani. Asa chirani. Moni mo. Alo kuro kabla ke khapure ne ko bana mo. Akipese mo ko timi bitena ko haba sa. Ye ke la ya timi je kita ki solo kita ki ke mo. Akalo ro na ke. Happy shi ni kela. Ano ma mle. Ishi ke pechiro ni je ne shala happy. Amle na kin panam kulo ke tsa kela. Ni ma mo ya sa ni. Ya a han le ko tsa. Ni ma mo ya sa ya ko kuno kela mtabo. Akira pa amle ko sino ma kin sha. Aki khada tsa. Amle ko shi. Asa momu amu apu ko shi bele. Kim ki khada ke asa ka pona. Kemu junyo, wa kuhamyo, kunala acha kyu, iche me kyu angesha. Hamia pak mle mle hamia, akibo kipul mle mle akikyo. Oi shit boy pehine, Jisu boy pehine. Mu ba ko brano oi. Doctor mi la kim ko lo shi pengine. Kuman kono nyung, kumsang nang ke kyan bine. Wa mi kisin koi lo. Kito ve kim kola. Bia bo ta, ai shi sikis la. Mi kis kele ya kine bia bo. Kim ka bus la la. Akula kis wa chiko. Ala kesu wo be. Kim kum tin ya te pulai. Kuna te mo pinja. Kum tin ya mi ya te pulai ba apro mo. Akim za ko. Lo shi o za be lo. Lo shi o bu be lo. Ishi mo pe uma sa kipa na ne. Ishi mo na khata uma sa kipa na ne. Akimana khalo, amra khne ha. Haklo. Ishi mo na akimana khalo ya kismu din kya. O na khaklo, sa khaklo. No na cho za za ishi aga de wa za. Azala pe ku be bu chi ani sha ba ti sha o sha. Ikim be pe sha ye lo. O mo ne, o mo ne khaklo, o mo khaklo. Ana Jisu de hen kyo bis kilo. Ana shi bis nani. Iji he, a kini nuke pa, musun ko ksale. Asi apu musun ko ksale. Nire khap zuna. Nyuma puno ko. Apuna khine shiva kyo, puka ve kyo, miki ve kyo, alam nire kyo. Azana, alam nire kyo, apuno tumzu shomzu puto puto la. Tishi tu khine ati ono hane ben ne tongwa ne. Ele na khine shamu nga yo bi e paswa ke ene paswa ke bana. Mo ati khumuna. Au sitini. Au sitini. Ni kuna kwa ne sina kwa ne mi ke ku tha kun pike na. A tsa phur ku tha kun pike na. Ishik tu na pike na. Wa sum sum ksa ka ya. Ni lo. Ezekiel chikita che, chikito kum kula che. Asi apu khine musunga da dam ina khatsine. Itehi. Lo. Lo mu kya. Me, ishi abjorjo panya lo skill o timu. Kinim kam ke baune tsa. Ye khet pet mutsulo andimo. Ikro do kiuno silai kuno unu ja tinya kuno. Ikemo tehe, musem go ksem sha no jisra to ma yu khai. Jisra shim ma yu khai. Am sik sim shik bisne. Asna tmikhe ba kyo, hekhe ba kyo, bukhe ba kyo. Ayin putsin ta che chola kyo. Kisi to ayin puga cha, kimbe che be. Kiko ba kyo, pinle kyo khine. Te pa ho. O khilala khade khade ake bnemi tehi na. Itehi adohi pau ke, shikingi adohi pau ke. Ilau kilo. Nyenom shipikisne. Asum sabdam sene kilo ne pi Ezekiel chirida che. Chirida kule pi bela te ane. Sina yehe. Aksa jito mutulani. Apuksa kile ksa anyesti ksa. Anne ksa jili to mutulani. Wano shipikis penge. Atsalai shike. Tolran shunani. Tolran shunani. Atsalai shike. Nyung lo tana atsa kiwa ke kuma lo ka na pa ya. Aksilela ko ba ne ti kuseme. Apu kuseme a ti bicheme. Jeu mlala ki mtam lala ki. Aksa ni hoshile to aksla ya to khabo to. Bethesda isu to. Ni ki juni tulane. Ena tilehi. Lehi doctor kahai, nurse kahai. Ikemo, aizila kitlehi, un ne pa na shia. Ahun kin thana mo pa na shi. Ho, ni mu pul pe tu mo pe ma kishi. Mo pusa, kutana ka, kutana kyo, ina kana kyo, ziklo na kyo, au ha na kyo, khesi na kyo, bitslo na kyo, ruba lo kyo na kyo, tulu lo kyo na, azim khona yam tha kyo. A pa ite ye masa. Itehi ipupa pe masa, inga ipa pe masa, isa ipo sa kyu pe masa. Itikse me zikle me he sa kyu pe masa. Bana uya, po kemna la, po ko kemna, rutish pe sma ke shi. Mukha ke kumta, ina le ndu na. Rom kumtsilo. Aphu kumtsilo. Aksini thaumla no, akichuna hapulonye, apuna hapulonye, azana hapulonye, angana hapulonye. Hoi, pala uya, kutok woi. Kutok woi shpesa, aisin gulungo busa. Putala na, putala na mo. Aisin khwarba, pa khabo tisu gemye, ku ksilo sakai tunam beche. Ikemo mkhake dole lo mo chine bimoi. Mkhwele ke tio, mkhwatale ke tio, yotle. Apne ma haba, twa mo di moi. Tio mkhwa tu tan na, bi kule ke shio. A wo ke ma wo. Pa ya wo tin shi bi na ye. Ike ma lo tu healing service section lai. A to ye ke. A yi tu mkhwa tu tan sha ne. O bra na yi lo pe sha ne. O bra na mkhwa lo pe sha ne. Azkum khatbau. Ilo timu mharani. O phungem phuje khan shiwai. Ni phungem phuje khan shiwai. Uma mingwa thaga ki jumo bo counselor kono mingwa thaga wana shiwai. Wa izin khwa kina kim kimane. Mkhwa thaga ke tuna o phapu ita chwa abu. Ithamule ke tio no, no ina chio, to wa ta no chio. Abu. Tiba phebe ya na, tiba na ne to na. Tiba phebe ku cha na. Bula na mko no cha na adowe. Ike mi te hike, mko tu te hike. Mano. Dile he. Mko tu ta ne lu ke de chi ne. Hele he, amre ko yam to mane. Alaghi jeli, ajili ajili toka to pulana. Amwe ko hore jin ani. Ikeman kuna pe, leshele akan wakit na rutula. Alaghi jeli la amro ipo ikhu akim kumtsi inashik betsine. Yesir ksilikina, cancer ksilikina, TB ksilikina ksimo yechimo, amro dime ksa aye. Pani tani. Tekamuna amulai tapni amulai khuli akin ko. Ina shit pitsine ino ko ta khan. Doctor lakina. Iza ko akin ko. Akin ka ya sa ki. Jisu alhona ki itehi. Hanu kyo ene itehi. Din ke. Ino o kisi ko tum tsi ino o za ko tum tsi ino ka de ka ya tsine. Auto no kake ko na ni aptio le na anna. Yaman shi ki ka na kala ka an be ka to na ka to na omo. Tau. Le. Au sakanya.